Ka Martina Pohchna wa u kurim ko, u Shanroy Lyngdoh Lyngkhoi, kiwa chong chnong ka chnong Kuliang, wa em ha East Jaintia Hills, kiwa da chah thombor ha ki chipai BSF hapoh i yung wa sah ki, da kyntait kiwa chah pynbat wa ki toh kiwa em kti wa khayi toh yei chini wa ki nong Bangladesh, kamjooh wa yada ki ya ki nong Bangladesh. Hawa yoh u yaklam wa ki ynne ha Khliehriat Civil Hospital, wa sumar ya u Shanroy u wym pu em ye u lai, wa da hap pynemkaam u da ka wheelchair, da ong kiwa ki BSF ym em chem ki iyi iyi chini na yung wa sah ki, wa ym tip ki yei daw wa da wan pynkulmar ki. U Shanroy da khana wa u sdai wa wan kani ki BSF toh u yong o, wa da e u ha lait yung ki. Ka Martina da ong ko wa ini da jia heipor wa dang chong bam ja ki. Wei ka khon ko wa dang 15 snem le da chah tbah kti ko ha ki BSF, wa da chah pynyang suloi ko ki. Wei da maham ki ka le wa manda poi ko cha Umkiang daw yoh ko ki. Wei daw tyngkhein ya ki kti wa ki kjat ko. Wa nang sdang wa jia tæ wa iwa nang chong bam ja. Ini u pai khon wi khon a. Tæ wa pui tæ, pui kyrsi yung tæ, dep por wa i pun nang bam ja na. Tæ wa kyrtem i ka dwar, mana kyrtem i ka dwar. Tæ u nu pai khon a mi u di din yung wa i ung sakti ung mi lak tæ. Tæ tæ wa dat i o. Mana dat i o tæ tæ. Mi i le sa wi khon a wa nga tæ khon a tæ skiat i, tæ khrup i o. Mana khrup i. Tæ tæ, em no to sdai ha jan dwar i. Tæ tæ chipai arti ba dinu yoh i o sa hi mi ung yat na tæ tæ u le i tæ sdai ni kani i tæ sdai ba hi. Tæ tæ wan i tæ karpat i karpat i tæ yut tæ chipai. Mana yut mana hadin ar, o poi ar sing i. Hi tæ wan hi ru ye ni hamadan. Tæ wan hi tæ, tæ tæ. Ia klam i sa kani i katæ mobile tæ khon a, mana kani i katæ mobile. Yong nga sa buksa tæ khon a. Tæ kani i katæ mobile, tæ kani iwa nga tæ khon a, tæ yoh i katæ mobile. Ani yoh tæ sngaw nu pai khon a skiat i, tæ poi biang, tæ tim biang i sa nu pai khon a ni. Dat i o, mana dat i o i kani iwa ni o. Kani i o hadu u yoh i o sa, dep tæ pynri o tæ ni tæ di khian i. Dep tæ tæ ni, tæ tæ, ye ni sa nga wa tæ khon, tæ ba em ni sa. Tæ tæ ni tæ maham i katæ khon a har kom. Kan ksi inu ktin na, tæ tæ, chynroh i ka chani chani. Dep tæ pan ang i ka tu suloi, tæ maham i ka har kom se, ong i ma chen pha Chumkiang tæ, aku yu pa ki tæ. Tung kha nyu i kti bi ki jat pa na. Tæ se ong i, im em re, i ye le, im em u chem i ye le, ha yung im em i ye le. Ni ba ki BSF da ong kiwa toh wa em kti phi, wa yarap i ki nong Bangla, kiwa palai marto cha Bangla. Im em re ye ye le, im chem i na chem i ye le ha yung tæ. Da di chem i da di, da em da di chem i ki nong, em da chem i ye le. Chem da ge le em sa. Le si, yong ba u he, yong sorkar pa u yarap i nga tæ, u kem i ki. Nga dei u Shanroy Lyngdoh Lyngkhoi. Ma ki wan katu ki BSF, hatu sngi, ngi ruh ngi da bam ja, ba lai sangut, sangut sikhun. Tæ na ta pat, ki shisho na ka dwar, ki kyrdem, tæ ba nong mono ta, nga ruh ngam tip, ki tharai kumu kumu ruh ngam tip i. Tæ nga sngew la dep bam ja, ong sait kti, tæ dep sait kti e, tæ nga yang satai sa sait, ong kam bam mi lait, da wan na ta pat, sngew kum ba ku kren da ka ktin BSF, manda pait ko de shisha u BSF. Na ta pat nga pip, sken hit na nga kunu kunu re, chudat na pat na ne jan na skep harum, hanang kursi lian. Tæ na ta pat, na isa dat nga na ta, tæ nga rung na piang siyem, tæ ngam tip suk rok no kumno ro. Tip mono barak tu sdi ro ngam tip i e nga tu sdi tu donhi ata nga pu hi menga mestep ti ding. Taba ngam tip suk. Tæ la sadat nang tu pat. Tæ la hadin nang tu la lek mi sabar. Mas ngu ba kala kum ka lok nga ka pun. Tæ nga lek biang, tæ nga lek biang nang ta pat. Dat biang ina nga, na ri, lek thian wa se ying ta ka, be kian jong nga, lok jong nga. Tæ na ta pat ngam ni isu, ngam tip su, resident ki long umno, long umno. Kat nungut ki ta ki brio ki bapoi? Nukong ki wan tang lai ngut ki wan ki BSF civil dress. Lai ngut. Hadin pat tip kat nungut, tri ngut, menyo ngut ngam tip. Ki wan na po, na? Tip ki wan nunut ngam tip. Suspek na ke, ke ruk ngim tip tæ, tai, angkat tai tæ, ngaruk ngakar pat hi, kini ki bru sorkar, ne ki pulit, ne nu ki benta ba, her sngwa, herap ngi ki social media ne ki dikunu rot sngwa, man ye le stress tom lang bagi. Bang in jop jop wan ka. Jait mynta jait mynta. Ba le thombor le bor ka police. Kumba ka long hi ki BSF ki la kynnoh ba phi don kti ban yarap pynlait i kita ki nong Bangla ki ba shalan martu. Halor kata phi don ban ong ei ei? Em ngam don i, ngam don i ban ong ei, teman ba ngam tip bang ngim don kti, ngim don i ei, ba kti Bangla ngim dei ki bru business, ngim dei ki, nga su dei tang bru balik trei bala. Sakhlaw nga yoh tang bai bala nong sngi. Kumta, don i, don kti ai beti. Ngim tip tang ngam tip ro. Tæ ngam tip na ka e ka bynta ki shoh ya. Nei da ki shoh? Kumno ki shoh? Kumno ki shoh, shoh du lathi, u ding. Ki bom nane ro, bat nane na den, na tempong nane, na terpeng ro, nane jrong. Pat met, bat nane, terpeng ro. Tang kam ta, dah taru, masung stom ah, du mynta.